Oa maju, mori tau ku maja, ai nanah baroi ku wa'u ku tatura. Oke, ana-ana, sanai ake ndai ta tana'o mena sifat wei labo rahi. Wei ma lao rai labo mone makalai, au ku sifatna? Mada Pak, mada Pak, mada Pak, mada Pak, mada Pak. Nggomi Sri? Wei ma sifat PKI taho di paki, Pak. Tepuk tangan. Rahi ma lao labo wei dou, au sifatna? Mada Pak, mada Pak, mada Pak, mada Pak. Nggomi Eka? Rahi ma sifat Fir'aun, Pak. Tepuk tangan. Oke. Rahi dou labo wei dou ma sama-sama lao rai, au sifatna? Mada Pak, mada Pak, mada Pak, mada Pak, mada Pak. Nggomi Hama? Wati ntau na sifat, Pak. Hah? Manusia wa'u ka? Binatang ka Pak e, ti bae ka wei ka rahina. Hah? Cou ma ra tei nggomi ke? Tei ba Ustadz Hakim, Pak e. Au ncau ra tei nggomi? Ore Pak e, tiwa'u di reke kani rima. Ha, ngoa japu nahu ni. Bau nggahi kaim dou ka ma da ntau sifat? Nggahi Ustadz Hakim ka, inna ham, inna hum, ina nahu, ina nggomi. Nang weha si wei dou re, ngganan di ina janga re, lain ina manusia. Nggahi dou re, nggahi Ustadz Iwa, Ustadz Rizal, Ustadz Hakim, ustadz ore, pokoknya tiwa'u di reke ba mada, tiwa'u di reke. Ede ilmuna, Pak e. Surganya istri, Pak e, di bawah telapak kaki suami, lain di bawah saruncu.